Gloria a Dios. Paz de Cristo, mis amados hermanos. Gloria a Dios, una vez más estoy aquí para compartir la palabra del Señor con ustedes, mis amados amigos, familiares, todos los que llegarán a escuchar este mensaje, gloria al Señor. Stonyu chikava ntisa ntituve nti tsi kue na ñoo, kue na ka'an sa'an ñuu savi. Yo ntachiko tuku kuntakani tuku iin tu'un lu kucha so'o ko tono tsini kii vichi. Na kukui iin ña va'a. Na kukui iin ña vii, iin ña ntatu nuu ntisa ntituve nti tsi kue na kunku kunchee tu'un lu yo. Cha yo ra kusa ña xoo lu tono tsi tu'un sa'an chila tsi sa'an mee ko, ña ka'an sa'an ñuu savi. Cha Stonyu kuu ya na chinchee ntisa ntituve nti tsi kue na kunku kunka tsini kii vichi. A tatu kun tuku ra inka tuku tiempo lu tii tuku kue ni kunchee ni tu'un lu yo. Cha ña kuni kua na sa'a tu'un yo nuu ntisa ntituve na ñoo, kue na ka'an sa'an ko. Cha sa'ani na sa'a tuku tu'un yo nuu kue na kue ka'an tuku sa'an ko na kacho. Cha tatsavi Stonyu ña ka'an tu'un yo sa'an chila. Cha ka'an tu'un yo inka kue sa'an tuku. Ka'in tono nti'i ni nuu sa'an na kacho tono tatsavi Stonyu tsa tiempo ña kaa vichi ra nti'i ni nuu sa'an ra tsa yee kue Biblia lu yo ña kuu ña sa'an tuku mee ko ra sani tsa yee tuku iin ña aplicación ña kuu kucha so'o ko Biblia sa'an mee ko. Cha tsini kii vichi ra yo kuntakani iin tu'un ña kaa nchaa nuu tutu cha apóstol Juan, ña kuu capítulo 11. Yo'o kuu ña ntakani tu'un yo sa'a iin chaa, cha nani Lázaro. Yo'o kuu ntakani tu'un yo ña chaa yo ra ntsiku'u cha yee Lázaro yo iin kue'e. Cha yo ra kachi mee tata Jesús ña suu kue'e ña kuu, suu kue'e kuu na kuu ña nto'o chaa yo, kachi mee tata Jesús. Cha na ka'vi vasu xoo lu na, na ntakani tono nchii kuu ña kuni tu'un yo kacha, cha nuu va'a kaa nchaa tu'un yo. Vasu xoo lu kuu kachi tuku tono a na nia ntakani tuku tu'un lu yo ra tsini nti'i ni xika yo na kacho tono. Ña vasu ña nchii ni kunu kuntaa ini yu ra na ntakani ña. Cha tono kachi na kukui iin tavi vii, iin tavi ntatu nuu ntisa ntituve nti tsi kue na kunsa tu'un yo nuu. Cha tsika yu nuu kue ni tono tatu ku tono stucha kue ni tu'un lu yo nuu ka yo takua na tsai nuu inka tuku ta'an. Tono ñoo ra ña kusii ini sa'a tu'un yo. Cha suu ña sa'a ña takua na ntakunchee ka'nu nivi yu, ni yo'o kua na koo kuu ka'nu ka, ni koo kuu luu ka nuu Stonyu, iin kuu nti'o nuu Stonyu. Mitu'un ña yee nuu ñayivi yo ra yee iin ñayivi kuachi. Cha tasa kue ña kuu kuachi ka ña kaku ña kue ta ini Stonyu ko. Te na ka'an titsi ni sa'a kua yavi ta iin ta yo nuu ya, iin nuu yavi nti'o, koo na kuu na yavi ka, koo na kuu na nuu ka tono nuu Stonyu, tsa ña kua tono suu ña kuu suu ña ka kuu ña kuni tono sa'a tu'un yo na kacho, ña kuni kua na sa'a tu'un lu yo nuu na. Takua na kuni na nchii kuni tu'un yo kacha tu'un mee Stonyu. Tono ntachiko tuku ka'an yu, tono tu'un ka'an yu ra suu religión ka'an yu. Mee ra kue kuenta kuntu yu ra ka'an yu tsa'a iin religión tono na kacho, yee nchii kue kuni yu ka'an yu tsa'i vari ma nchinchi yu cha ni ña nchinchee tuku kue nivi, tsa ña kua kue ka'an yu tsa'a ña kuu religión yo. Ña ni kuntaa ini mee kuu ña ntakani tu'un mee Stonyu, tu'un mee tata Jesús. Cha vichi ra na ka'vi tu'un lu yo, na ka'vi tu'un lu yo xoo lu, mitu'un Stonyu kuu ya na chinchee yo. Cha na ka'vi tu'un lu yo sa'an chila. Na kitsa ko ña kuu ña Juan capítulo 11. Cha kunkitsa ka'vi versículo 1 na tsaa mancha, kua'a ka tu'un lu yo, kani ka tu'un lu yo. Na ka'vo sani mancha tsaa ña kuu ña na tsaa mancha ña kuu versículo kua 44, versículo 44. Kunkitsa ko versículo 1 ra kuntsaa mancha versículo 44. Kunkitsa ko kua iin yo cha ra kuntsaa mancha kua 44. Cha ka kuntsaa ko, cha Stonyu na chinchee yo tono ña kuntaa ino tu'un lu yo. Kunka vii ni tu'un lu yo cha sa kuntanchiko ra sana kuntakani tono nchii kunu inka iin kue tu'un lu a kutuni no. Cha Stonyu na chinchee ntisa ntitu kue ni tono tatu kumi tu kue ni Biblia. Cha kuna kue ni Biblia ni ra ka'vi tu kue ni, a tii kue ni tiempo lu ra ka'vi tu kue ni a na kuntaa ino nti'i tu'un lu yo. Ñoo kuu iin ña, ñoo kuu iin ña tsa Stonyu kii vichi takua kuu kucha so'o ko tu'un lu yo. Cha na kitsa ka'vi tu'un yo sivi mee tata Jesús. Cha sani kutu kue ta'an ko kue na sa'an chila tu kutu no ña na ka'vi tuku na na kacho ña kua kuu na. Cha ña nti'o ni na kutuni ña. Como estaba diciendo, mis amados hermanos, los que no entienden mixteco, aquí voy a estar leyendo en el Evangelio de Juan, capítulo 11. Vamos a dar lectura desde versículo 1 hasta el versículo 44. Como estaba diciendo mixteco, mis amados hermanos, aquí voy a seguir dando lectura, traduciendo un poquito de lo que yo pueda en mixteco, y ya después vamos a entender un poquito cuál es la enseñanza que está en este capítulo. Gloria al Señor, y así vamos a empezar dando lectura en este momento, y pues invito a los hermanos que no entienden mixteco, a ver si puede también buscar su Biblia y dar lectura ahí en ese capítulo, capítulo 11 de Evangelio de Juan. Ahí vamos a empezar dando lectura, mis amados hermanos. Y espero, ¿verdad?, que el Señor los bendiga, los guarde y que dé mucho entendimiento. Yo, la verdad, mis amados hermanos, como he dicho, lo poco que puedo entender y me gustaría compartirlo con ustedes en esta tarde. Y si ustedes pueden entender más, pues gloria al Señor. Eso es lo que queremos, ¿verdad? Que haya otra persona que entiende más que yo y que ayudemos uno a los otros para llegar a entender, para llegar a retener, ¿verdad? O aprender de lo que está en la Escritura. Ese es mi deseo. Y creo yo también que hay muchos hombres de Dios, ¿verdad?, que tienen el mismo sentir de hacer, transmitir y administrar la palabra del Señor. Ese es mi deseo y pido, ¿verdad?, a cada uno de los hermanos, los que puede compartir este mensaje con otros, sería de gran bendición la vida de alguien que está necesitado, alguien que tiene esa necesidad. No sabemos, mis amados hermanos, de tantos hermanos, amigos, familiares que estamos en este mundo. Algunos está pasando una situación muy difícil y, pues, esta palabra es una palabra de consolación, es una palabra que nos puede fortalecer en el momento difíciles. Y ese es el propósito, mis amados hermanos, pero en este momento lo voy a estar dando lectura en español y al mismo tiempo voy a estar traduciendo en mixteco. Gloria al Señor. Aleluya, así vamos a empezar. Sa na kitsa ko tono ora ki vichi ra na kitsa ko ña ku to'on lu yo. Kachi ña ku Juan yo ra kacha. Y estaba enfermo cierto hombre llamado Lázaro. Yo nsio in cha, cha nani Lázaro, cha nsiku ra, de Betania, cha ñuun Betania, la aldea de María y de su hermana Marta. Ñuun ña ku María yo tsi ku'i ña Marta yo. María, cuyo hermano Lázaro estaba enfermo. Ña María yo ra kua'i ku cha Lázaro yo, cha nsiku ra. Fue la que ungió al Señor con perfume y le secó los pies con su cabello. Ña yo ku ña nsa'a ni kuun in xiko va'a tsa'a Tata Jesús, cha sta yai tsa'a ya tsi ixi xi ña. Las hermanas entonces mandaron a decir a Jesús. Cha kue ña yo tsi ku'i cha ndachuin tu'un nu Tata Jesús, ni kacha: Señor, Tata, mira, kunche ni, el que tú amas está enfermo. Cha kuini ni yo, cha ku'u ra vichi, ni kacha. Cuando Jesús lo oyó, nu nsini so'o Tata Jesús tu'un yo, ni kachi ya san, dijo: Esta enfermedad no es para muerte. Kue'e yo ra su kue'e ku na vi, sino para la gloria de Dios. Ño ra ngu kui iña tokua na kuni na ña va'a ka'nu ku Stonchux. Para que el Hijo de Dios sea glorificado por medio de ella. Tokua se'e Stonchux, cha na ndakunche ka'nu na ya titsi kue'e yo. Y Jesús amaba a Marta. Cha Tata Jesús ra sani nsikuini ya ña Marta yo. A su hermano, a su hermana y Lázaro. Tsi ku'i ka, tsi mea cha Lázaro. Cuando oyó, cha nu ntsini so'o ra, pues que Lázaro estaba enfermo, ña cha Lázaro yo ra ku'u ra. Entonces se quedó dos días más en el lugar donde estaba. Cha ni ndoo ya uvi ka ki nu kandu cha Lázaro. Y luego, cha ika, después de esto, nu ni ya'a ño, dijo, ni kachi ya, a su discípulo, nu kue discípulo: Vamos de nuevo a Judea. Na nda nixi ko ko, na ko'o Judea. Los discípulos le dijeron, cha kue cha discípulo yo ra ni kachi ra san: Rabí, hace poco que los judíos procuraban apedrearte, ¿y vas otra vez allá? Ta ye xo ki ku ña ni kuni kue na judío kani na yuu ni, cha kuni tuku ni ndachiko ni chika. Jesús respondió, cha ni kachi Tata Jesús san: ¿No hay 12 horas en el día? Cha ko 12 ora ku in ki. Si alguno anda de día, no tropieza. Tatu nchi ina tsika ndu cha kue kachina. Porque ve la luz de este mundo. Bari yena ñanchi nu ña yibio. Pero si alguno anda de noche, cha tatu ina tsika tsikua, tropieza. Ra kachina, porque la luz no está en él. Bari ko ñanchi inka nuna. Dijo esto, ni kachi yasua. Y después de esto añadió, cha nuni ya ni ka yaño, sara ni kachi yasan: Nuestro amigo Lázaro se ha dormido. Cha ku amigo Lázaro ra sakishira. Pero voy a despertarlo. Temera kungu uyu. Na sakatsiniura. Los discípulos entonces le dijeron, cha kuecha discípulo yora ni kachira san: Señor, Tata, si se ha dormido, cha tatu kishira, se recuperará, cha a duchira. Pero Jesús había hablado de la muerte de Lázaro. Cha te Tata Jesús ra ni ka'aya tsa'a ña nsi'i cha Lázaro. Mas ellos creyeron que había literalmente del sueño. Te kuecha kara ni kara san anta kixin si tsache. Entonces Jesús, cha yora Tata Jesús, por eso, saño, le dijo claramente, ni kachi ya, ni kanta ya tuyo: Lázaro ha muerto. Cha Lázaro yora tsansiira. Y por causa de vosotros me alegro de no haber estado ahí. Cha te tsa'a kue meura kusiniu ña mantsikayu ika. Para que creáis, tokua natsinu inu. Pero vamos a donde él está, te na ko'o nu kantu mera. Tomás, cha Tomás yo, llamado el Dídimo, cha nani Dídimo yo, dijo entonces con sus discípulos, ni kachira nu kuecha discípulo: Vamos, na ko'o. Nosotros también para morir con él. Na ko'o tokua na ku ko tsira. Llegó, nzakuera, pues Jesús y halló que ya hacía 4 días que estaba en el sepulcro. Cha nzakuera daneña Tata Jesús ña tsakua 4 ki inka cha yo ini kamisanto. Betania estaba cerca de Jerusalén, como a 13 kilómetros. Betania yora inkai yachini kua 13 kilómetro. Y mucho de los judíos que había venido a casa de Marta y María, cha kua'a kuena ñuu judío kuena nikitsi be'e ña Marta yo tsi ña María yo, para consolarla por la muerte de su hermano. Tokua nda kua'a kuena tunche iña sa'a ña ntsi kua'i cha Lázaro yo. Entonces Marta, cha yora ña Marta yo, cuando oyó que Jesús venía, nu ntsini so'i ña batsi Tata Jesús, fue a su encuentro, saran sa'i sata'iya. Pero María se quedó sentada en casa. Te ña María yora ni nto'i be'e. Y Marta dijo a Jesús, cha ña Marta yora nikacha nu Tata Jesús: Señor, Tata, si hubiera estado aquí, tatu ña nitsi kani yo, mi hermano no habría muerto, cha kua'ara mankura. Aún ahora, cha vichi, yo sé que todo lo que pidáis a Dios, cha mera tsini ña ntisanti tu'u ña tsikani nu Stonchux, Dios te lo conceda. Dios te lo concederá. Stonchura kua'aya ña nuni. Jesús le dijo, cha Tata Jesús nikachira san: Tu hermano resucitará. Te kua'ura kuntachakura. Marta le contestó, cha nikachi ña Marta yo san: Yo sé que resucitará en la resurrección. Mera tsini ña kuntachakura ki kuntachaku kuena, en el día final, mancha ki santi. Jesús les dijo, cha nikachi me Tata Jesús: Yo soy la resurrección, me ku ya ntachaku, y la vida, tsi kii. El que cree en mí, ana kuna tsinu ini me, aunque muera vivirá, vasu ntsiina, te kunkuchakuna. Y todo el que vive y cree en mí, cha ntisan ti tu'u kuena chaku, cha tsinu ini na me, no morirá jamás. Miki kuna. ¿Crees esto? ¿A tsinu inu ño? Ella le dijo, cha meña nikacha san: Sí, Señor. A Tata, tsinu ini yu. Yo he creído que tú eres el Cristo. Mera tsini yu ña meni ku Cristo, el Hijo de Dios, se'e Stonchux, el que viene al mundo, ña vatsini nu ñuyivi yo. Y habiendo dicho esto, cha nu nikacha ñosua, se fue y llamó a su hermana María. Cha sara kua'i nikani ku'uña ña Maríaga, diciéndole en secreto, ntakani si: El maestro está aquí, ya ku skuleru yo'o inkaya, y te llama, cha kanaya yo. Tan pronto como ella lo oyó, cha yachini nu ntsini so'i, se levantó rápidamente y se fue hacia él. Cha ndakunchichiña yo, sara yachini ntsa'i nu inkaya. Pues Jesús aún no había entrado en la aldea. Vari Tata Jesús rancha kiviya ñuga, sino que todavía estaba en el lugar donde Marta le había encontrado. Inka iya nu ntakita'a ña Martaga siya. Entonces los judíos que estaba con ella en la casa consolándola. Cha kuena judío kuena nte ini veega ña ntakua'ana tunche iña. Cuando vieron que María se levantó de prisa y salió, nu ntsinina ña ndakunchichi ña María yo yachini, sara niki kua'i. La siguieron, suponiendo que iba al sepulcro a llorar allí. Nikana saña kua'i kamisantu, nu ika kuakuña. Cuando María llegó a donde estaba Jesús, nu ntsa ña María yo nu inka Tata Jesús, al verle, nu ntsiña, se arrojó entonces a sus pies, sara ntsikutsitiña ni nu tsa'aya, diciéndole, nikacha san: Señor, Tata, si hubiera estado aquí, tatu ña nitsikani yo, mi hermano no habría muerto. Sara kua'ara mankura. Y cuando Jesús la vio llorando, cha nu ntsini Tata Jesús ña tsakuña, y a los judíos que vinieron con ella llorando también. Tsi kuena judío na nikitsa tsianga, sani tsaku tu kuena. Se conmovió profundamente en el espíritu, cha ikara ninto'o iniya, tsi espírituya. Y se entristeció, jara nikukuaka iniya. Y dijo, nikachiya: ¿Dónde lo pusisteis? ¿Yinyi kaura? Le dijeron, sara nikachina san: Señor, ven y ve. Na'ani, sara kunimi. Jesús lloró, ra ntsaku me Tata Jesús. Por eso los judíos decían, cha yora nikachi kuena judíoka: Mira cómo lo amaba. Ancheu ña ku ini taya cha yo. Pero algunos de ellos dijeron, te sava kuenara nikachina san: ¿No podía este, angu sa cha yo, que abrió los ojos del ciego, ya ntsuna dichi nu kuena kua, haber evitado también que Lázaro muriera? Kasiya ña mangu cha Lázaro yo. Tatsavi sto nyur. Pinda tu ya. Kua 38 yo. Versículo 38 dice: Entonces Jesús, ya yora Tata Jesús, de nuevo profundamente conmovido en su interior. Cha yora nikitsa Tata Jesús nto'o tuku iniya. Fue al sepulcro, sara ntsa'aya nu kamisantuka. Era una cueva, iin yavi kava vi, y tenía una piedra puesta sobre ella. Yara ntasi iin yu, yu yavi. Jesús dijo, nikachi Tata Jesús: Quita la piedra, xita kue yutsa. Marta, ña Marta yo, hermana del que había muerto, kua'a cha ntsi'i yo, y dijo: Señor, nikacha san, Tata, ya hiede, porque hace 4 días que murió. Sa ye xiko ra, pari tsa kua kumi kii ntsi'i ra. Jesús les dijo, nikachi Tata Jesús san: ¿No te dije que si crees, verás la gloria de Dios? Cha su nikachi yu nuu ku sa, tatu tsinu inu, cha kunu nisa kua ku ña ka'nu vii ntatu sto'o Ndyuxi. Entonces quitaron la piedra, sara ikara nixita na yu ka. Jesús alzó los ojos a lo alto, cha yora ntane Tata Jesús nuu ya nuu andivi. Y dijo, sara nikachi ya san: Padre, Pa, te doy gracia porque me has oído. Nda kua tatsavini pari ntsini so'o ni tu'un ka'an yu. Yo sabía que siempre me oyes, mera tsini yasan so ta ka'an yu ra cha so'o ni ka'an yu. Pero lo dije por causa de la multitud. Te nikachi yu sa, sa'a ña kua ancho kue nivi yo, y que me rodea, para que crea que tú me has enviado. Tokua na tsinu ini na ña meni tachu yu. Habiendo dicho esto, sara nu nikachi ya san, gritó con fuerte voz. Sara ni'i nikana ya: Lázaro, ven fuera. Lázaro, kua kee ye'e. Y el que había muerto salió, cha cha ntsi'i ka ra nikee ra, los pies y las manos atado con venda. Tsa'a ya tsi nda'a ra, yikutsi i tikoto. Y el rostro envuelto en un sudario. Cha nuu ra ra ndasi i ña tsi ten. Jesús les dijo, nikachi ra san: Desátalo y déjalo ir. Sia ra vichi, sara sakoo ra na ku'un ra. Ño ku ndi kue tu'un lu ña ka'an cha tsa'a in cha nani Lázaro yo. Tono ña ñora nikavi ko ña, xo lu tono ña xo sa sira tsi xo sa'an ko. Cha ta sa visto nyu ma ña, ni kundasa tuku tu'un lu yo sa'an ko. Cha ño ku ña kusini re na kukui in ña va'a, ña vii ntatu nuu ni santo ko na kutuni no tu'un yo. Tono yo kua ña nakanda ka ni xo lu tono chi ku tu'un yo na yo tono nikavi ko ña ni. Solamente dimos lectura, una breve lectura, pero estuve traduciendo un poco en mixteco hasta donde yo puedo, pero ahora sí vamos a volver a ver algunos versículos importantes para cada uno de nosotros. Gloria al Señor. Lázaro tenía a dos hermanas, una llamada Marta y María. En el versículo 3, gloria a Dios. No, perdón, en el versículo, gloria al Señor. En el versículo 4 dice: Cuando Jesús lo oyó, dijo: Esta enfermedad no es para muerte, sino para la gloria de Dios, para que el Hijo de Dios sea glorificado por medio de ella. Gloria al Señor. Aquí podemos entender, mis amados hermanos, que hay mucha enfermedad, pero alguna de las enfermedades no es para muerte, sino que es solamente para que la gente pueda alcanzar a entender la gloria de Dios, o sea, la obra que Dios hace a través de esa persona. Muchas veces no alcanzamos a entender por qué, pero ese es el propósito de Dios. Tono kachi ña ku versículo 4 yo, nikachi mee Tata Jesús nu ntsini so'o ya, nikachi ya sa. Kue'e yo ra su kue'e ña kuu na vi. Tokua na kuni na nisa kua ku ña vii ka'nu sto'o Ndyuxi, vii ndatu ku ya. Tokua sara na ndasa ka'nu na se'e sto'o Ndyuxi titsi kue'e yo kachi, nikachi mee ya. Cha tono ño ku in ña kutuni no ña yee kue'e, kue'e yo cha ta ntsika nuu mee ya. Cha ntsaa ya tono ntsika tavi ya nuu sto'o Ndyuxi kachi tu'un. Cha kue na ka ra ni ntuva kue na. Cha ña ka ma kutuni no ña me Stonchuxi ku ya ntsa ichi ña nto'o na kue ka. Cha ra ni kitsa ki ra me ya ku nixi ta kue ka. Tokua na kuni na nixi ku Stonchuxi ya katsa. Cha sani ku tiempo ña ye vichi yo. Ntoyo kua kue nivi kue na ku tanu so nu kue. Cha ña nda ku ña ta ye kue kue yo. Cha tatsavi Stonchuxi ña ye kue, tono kue doctor yo, kue ña cirujano, kue tanu so kue nu kue cha skua yo. Cha ndane kue ra kue yo ra ka kitsa kue ra ni ra ka sachun kue ra tono titsi kue yo sa nduva na. Cha nduva ri cha skua ka kue ra na kacho. Cha ña ra tono na kacho sa cha nduva ni sava kue yo ra ku sa kue cha yo, cha nduva sava kue yo ra kue ku na kacho. Ña ku ña ndaka tu'un. Cha te ña ku ni me Stonchuxi ku ña. Tato ña ndane kue cha ka ra kuenda kue cha vi me kue cha ku sa ña nduva na. Cha ta ña kue ndane kue cha skua kue yo na cho. Cha ño ra ni ntoi ña me Stonchuxi sai. Tokua na kuni ñayivi yo nchi ku Stonchuxi ya katsa. Tono tsa ña ku ña kue kui kue ña ku na. In kue ña kuni na tokua nisa kua kanu, nisa kua vi, nisa kua ndatu Stonchuxi ya katsa sa ña ku kue yo kachi. Tono ña ku chio kutuni no ña ka versículo 4 yo. Cha yo ra ña ku ña ku kunche to xo lu ku ña mancha ña ku versículo 24 yo. Yo ku ña inka in xo tu'un lu ña ka'nu ka kutuni ini to. Versículo 4 ra kacha: Marta le contestó: "Yo sé que resucitará en la resurrección en el día final." Ni kachi ña Marta yo sa, ndaxiko ni tu'un. Me ra tsini yu a ku ntachaku na, vari kunko ña ntachaku na mancha ki sandi. Ña Marta yo ra sa sa ntsini so'o ña yo tu'un ña ku ntachaku na. Cha te ña yo ra ma ni ka'i ña tono tiempo mi ra ku sa'a Tata Jesús ña ntachaku kua'a ña cha Lázaro. Ña yo ra tsatsi ña ña ku ntachaku na mancha ki sandi. Nchi ki ku ki sandi yo, ko na tsini nchi ki ku sandi yo. Mi tu'un ña nti sandi tu kue na ka'vi tu'un yo ra kunta ini na ra, vasu ni ña ntsi'i na. Ntsi'i ña ku kuñu yo ri tani kuñu yo kunku. So te ña ku ña chaku, ña ku espíritu, ña ntsa'a Stonchuxi inka ini yo ra ño ra ma nkui. Cha ño ra ku nta nchiko tuki tono ntakia in kuñu ña. Kue na kunta kuntsi cha. Cha kunko ko tsi Stonchuxi in ki. Kua'a ncho'a ka'an tu'un yo. Te su in yo kunta ino ña ka kua'a ka kue nu chinche ta'an tu'un yo. Tokua tsa kutuni no ña. Cha te ña ka ña kachi ña Marta yo kacha sa, tsini yo ku ntachaku na, ña kunko ña ntachaku na te mancha ki sandi, kacha. Ko ina ku kake fecha nchi ki ku sandi yo mi tu Stonchuxi ku ya na. Cha ña ku kua 25 yo ra kachi: Jesús les dijo, sa ra ni kachi Tata Jesús. Versículo 25: "Yo soy la resurrección." Me ku ña ntachaku na. Y la vida, tsi ki, sa ku kacho ki ko na. El que cree en mí, na tsinu ini me, aunque muera, vivirá. Vasu na ku na te nkuchaku na. Nixi kutuni no tu'un yo. Vasu na ku na, me ra kunku kuñu yo. Te espíritu ña ntsa'a Stonchuxi ña, espíritu ña sa'a ña ka'an yo michumi. Ña kacho ku sa chila na to alma itu ku na. Ña ka ra vasu ntsi'i kuñu yo, te ña ku espíritu yo ra ma nkui. Ña kachi tu'un yo san: El que cree en mí, aunque muera, vivirá. Inka tu na yo, ntsi kuñu ka, te espíritu na ra chaku ña. Cha kachi kua 26 yo: Y todo el que vive, nti sandi tu kue na chaku. Y cree en mí, sa ra tsinu ini na me, no morirá jamás. Ajá. Yo kua nti sandi tu kue yo, kue na chaku tiempo ña ye michumi. Sa ra tsinu ini ko Tata Jesús, miki ku na ye. Na kutuni no ña ka'an tu'un yo, ña miki ku espíritu ña inka ino, ña ku espíritu ña chaku ña inka ino. Ño ku ña miki ku. Cha na ko ña ku kuñu yo ra, ño ra, sa ye ña, sa nchavi ki ña ño ra, sa unki tsa ki kunkui. Te tsa'a espíritu ña inka ini yo ku ka Tata Jesús. Y todo el que cree, no, perdón. Y todo el que vive y cree en mí no morirá jamás. Nti sandi tu kuena chaku ra tsinu ini na me, cha miki kuna ni kachi. Inka i tu ndaka tu ye yo. ¿Crees esto? ¿A tsinu inu ño? Cha ni kachi ña yo sa. Ella le dijo, cha ña ra ni kacha sa: Sí, Señor. A tsinu ini yo. Señor, yo he creído que tú eres el Cristo. El Cristo. Mera tsini yo. Cha tsinu ini ya meni ku ya batsi skaku. Eso es lo que quiere decir Cristo, el Mesías, el Salvador. El Hijo de Dios, se'e sto nchux. El que viene al mundo. Ña batsi nu ñayivi yo. Tono ño ku tsa'a ña ni kitsi Tata Jesús. Yo na kutu ndo tsa'a ña ku ña ni kitsi ya. Kitsi ka nu ya tono in cha nu ñayivi yo. Cha ña kachi ya sa. Kuena ye vichi kuena chaku cha tsinu ini na me, cha miki kuna. A ña ka ku tonu mi tsa'a ñakuan ni kitsi ya. Cha tatsavi sto nchux ña kancha tu'un yo. Tonu ña kuxo tuku kutu ni no koti tsi tu'un yo. Cha naku tuku mancha no ka tu tonu ña yo ra kua yu tani no ña no tsini yo lu yo. Cha te kabi kue meni ña xoni xoni ra ña kuntai ni tuku ni tatu. Anchi tsi ka tuku ka no ko ini kueni tatu nchi in tu'un yo mani ku ka tuku tono tsini yo ka na cho. Cha me kueni kutu ni ni a va'a ka tu su tono me ku cha tsavi sto nchux ña ka kua kuna. Cha ña naku nche ko ña ku ña. Naku nche ko ña ku kua kua ña kua versículo 39 ña ku kua okotson kumi yo. Jesús dijo, ni kachi tata Jesús. Nza ya tsa nza na mancha nu inka cha Lázaro yo tono ini tsi tua ini kami santo na yo. Quita la piedra. Xita kue yu tsan. Marta, hermana del que había muerto. Ña Marta kua a cha nsi yo ni kacha san, dijo: Señor, ya hiede porque hace 4 días que murió. Tsa ye xiko ra bari tsa kua kumi ki ntsi ra, ni kachi ña Marta yo. Jesús les dijo, cha te ni kachi tata Jesús: ¿No te dije que si crees, verás la gloria de Dios? Cha su tsa ni kachi yu nu ko sa ña tatu tsinu inu, sara kunkunu ni sa kua ku ña ba'a sa sto nchux. Entonces quitaron la piedra. Ikara ni xita na yu yo. Jesús alzó los ojos a lo alto. Cha yo ra ndane tata Jesús nu ya suku. Y dijo, cha ni kachi ra san: Padre, pa, te doy gracias porque me has oído. Nda kua tatsavi ni bari sanso chaso ni tu ka yo. Yo sabía que siempre me oyes. Mera tsini a sanso chaso ni a ka yo. Pero lo dije por causa de la multitud. Ni kachi yu tu yo tsa'a ña i kua'a kuena chaso. Para que crea que tú me has enviado. Tokua na tsinu ini kuena ña meni ndachu yo. Habiendo dicho esto, sara nu nsinu ni kachi ya san, gritó con fuerte voz. Sara ni kana ya tsi in tusu ni'in. Lázaro, ven fuera. Lázaro, kua ke. Y el que había muerto salió. Cha cha nsi ka ra ni ke ra. Los pies y las manos atado con venda. Nchiko tsa'a cha yo tsi nda'a ra tsi in ña ku tikoto na cho. Y el rostro envuelto de un sudario. Cha nuu ra ndasi tuku iña nuu ra. Jesús les dijo, saa ni kachi tata Jesús: Desátalo y déjalo ir. Aja. Sia xita nzara na ku'un. Cha Lázaro. Ña yo'o kuu ña inka in tu'un, ña tiempo ntsikanuu mee tata Jesús. Cha ntsio in chaa nani Lázaro yo'o. Cha sa'a mee tata Jesús ña ndachaku che yo. Vari tono kache ntsi nchee kue'e ñe'e ka ra kachi ka ña. Kue'e ña ntsi ndo'o cha Lázaro ka ra, soo kue'e kuu ra vi. Tono kue'e ña tokua na kuni na ni saa kua kuu ña ka'nu sto'o nchuxi, ni saa kua kuu a vii ndatu sa'a sto'o, ni saa kua kuu ña ka'nu nchee kuu ya ña sa'a ya nduva'a kue ni vi to sa ña kuu ña. Kuu xoo tu'un lu yo ndakani kivi vichi. Cha tatsavi sto'o nchuxi tono ña mera kusii ini yu ndakani tu'un yo, cha tono kachi yu nuu ndisaa nditu kue ndi tsi kue na chaa so'o tu'un yo, na ku kui in ña vii, ña ndatu nuu ko, tono ñoo kuu in tu'un lu ña ndantuku ndi'i so kii, cha ña ndakua'a taku sua ti'in tuku in tiempo lu ra ña ndakani tuku vaso xoo tu'un lu yo. Cha nchi saa ni kuu nu ni kuu, saa ni kuu ndakani tuku tu'un lu yo ra, na ku kui in ña va'a nuu ndisaa nditu kue na kun kuchaa so'o tu'un yo. Cha ta kue na kutuni ini ka tuku tono, suu ka tuku tono kua'a ndakani tuku na kacho, cha ña va'a kuu tuki, ña va'a kuu tuki tono yo ra, koo kachi tono a ndi'i si kuu ka'an yo na kacho tono kua'a kua'a kunu ni ka'vo yo, kua'a kunu ni ka'vo yo. Chi nda tatu na kuncheo tain tain yo ra kua'a ncho'a tono kutuni ino tu'un yo, cha ñoo kuu xoo tu'un lu ni kuu ndakani tono xoo sa'an mee ko ña ka'an sa'an ñuu savi, ndisaa nditu kue yo, kue na ka'an sa'an ñuu savi. Cha saa ni tono kachi tu, saa ni yee tu kue kue na inka tuku ñuu, tono kue na inka ñuu na kacho, na ka'an tsa inka kue tio na kacho ra, saa ni kua'a ncho na mancha ña kuu Guerrero ra in toyo kue na kutuni ini sa'an ko. Cha saa ni kii kuu tu tono kue ñuu mee ko na kacho, saa ni ña na ka'an ni kue yachi nuu vaso ka ra, siin ka lu ka'an tuku na te kutuni ini tuku na sa'an ko ra kutuni ini tuko sa'an na. Cha mancha nchi ni kunu kuu tsa tu'un yo ra, na ku kui in ña tu'un ña ntakua'a tunchee ino tsi na. Ña ka kuu in ña saa, cha ña kuu in ña kusii ini yu saa, cha tatsavi stonyu ra. Ñoo ra na ku kui in ña vii ntatu nuu stonyu. Tono ñoo ni kuu xoo tu'un lu ntakani tono tsini kivi vichi. Cha ña ka'vi kue mee ni. Tono ña kuu evangelio ña Juan, ña capítulo 11. Ni ka'vo ña kuu versículo 1 mancha ntsaa mancha 44, kua'a vi, kua'a vi ni ka'vo, cha tatsavi stonyu tono tsini kivi vichi ra mera kusii ini yu, na ku kui ña va'a nuu ko ra. Ñoo ni kuu xoo tu'un lu ntakani tono ntisaa ntitu kue nti tsi kue na ñoo. Cha mee stonyu kuu ya koo tsi kue ni, mee tata Jesús koo tsi kue ni, mee ya kuu ya na chika va'a kue ni, nuu tsikanuu kue ni, mee ya kuu ya na kuncha kue ni nuu. Tono ncha nchi so ntoyo kue ni, ncha nchi sachuun kue ni, ncha nchi ntitu ña. Ni cha José Morales, stonyu chika va'a ni. Ña tatsavi stonyu xi ña inka ni tsini kivi vichi ña nchee ni tono xoo lu tu'un ntakani yo. Cha mee ra tsini ña mee ni ra kutuni ini ni kue tu'un yo. Va'a ka kutuni ini tuku ni suu mee. Cha ña kua tatsavi, tatsavi stonyu, cha ña tono kachi sa ña vasu in na, vasu uvi na na kutuni ini tu'un yo. Cha na kuntaa ini na nchi kuu tu'un ña ka'an stonyu nuu ko. Ña ka kuu in tu'un lu ña tsichaa so'o ko tsini kivi vichi. Cha tono kachi sa vitu ka. Mee ya tatu tsa'a ya koo nuu kanuu ñiyivi yo ra, na ntakani tuku inka tu'un lu tono inka tuku chancha tuku ra. Stonyu koo tsi kue ni, tata Jesús koo tsi kue ni, ra na ka'an tuko inka chancha tuku.